LDS Sesel. Lans Bwalo, zot la? Port Glaud, zot la? Takamaka, Baie Lazare. Dan Sid, nou'n montre zot ki nou'n konmans fer lavans e zot pa pou bar nou dan Sid Mahe. Frer ek ser Seselwa, nou'n tann dir, e mon krwar Sandy in dir avek rezon, ki ozordi nou pa pou fer bokou gran diskour, parski ozordi en zour selebrasyon pour nou selebre nou viktwar. Me avan nou kontinyen fer sa, mon bezwen dir enn de pti mo. Premye mo, se en mo felisitasyon e remersiman pour tou dimoun. Tou dimoun ki'n siport nou pandan tou sa parkour depi Desanm, ki nou'n zwenn ansanm pour nou tir sa gro ros dan semen Sesel. Frer ek ser, ozordi mon ti a kontan fer en remersiman spesyal, pa zis pour bann artis, me osi pour bann dimoun dan liniform. Kot nou'n ale partou, nou'n ganny dir tou kalite keksoz ki LDS ti pou fer, dezord, tou kalite problenm, pa'n ariv zanmen. Nou'n vwar ki kalite bann pti cone zot in mete ek lakord ek ros partou anvil pour anpes nou park. Mwan, mon ti a kontan felisit e remersye tou nou bann frer ek ser dan liniform, bann dimoun ki gard, bann ki dan larme, dan nevi, bann ki travay lopital, tou sa ki met liniform pour fer keksoz marse, ki'n ed nou ariv kot nou'n arive dan lape. Mon annan de pti pwen mon ti a kontan koz lo la ozordi, petet i de gran pwen. Sak fwa zot donn mwan laparol, mon'n debout devan mikro, mon'n dir zot koumsa, si pa ti a, i a nou la. Mon ti dir zot koumsa, si pa ti fiy pou pti garson. Le 10 Septanm sa lannen, mon pa pe vin rabas dat, mon pe dir ou le 10 Septanm sa lannen, pa le 10 Novanm, 10 Septanm, pa se pa 16. Ou konnen ki'n arive? Nou'n ganny en pti fiy. En pti fiy Granmet in donn nou, pa en pti garson, en zoli pti mis kreol. Sa pti fiy i apel Laliberte. Sa pti fiy ki nou'n gannyen, nou dan LDS, nou bezwen swanny li byen pour fer li grandi byen. Pour fer li grandi, pour konn tou sa valer ki nou pep kreol Seselwa, nou granmoun in montre nou. Respe, lanmour pour nou prosen, touzour lanmour pour nou pei, travay dir, lape. Sa pti mis kreol ki apel Laliberte, ki ne wikenn pase, fodre nou, nou bers li, pour nou montre li savwar viv ek savwar fer. E nou ki pou montre li. E ler nou pti mis Laliberte, nou pti mis kreol, ki pep Seselwa in donn nou, ler lepep pou gete, i pou vwar pour dir vreman LDS ki pou anmenn Sesel devan. Bokou dimoun in koz lo linite. Enn de dimoun dan Lans Bwalo, pandan sa detrwa dernyen zour, i dir mwan, Ton Pat, fer sir. Mon dir, fer sir pour kwa? I dir, fer sir zot pa break up, zot reste ini. Mon dir, be akoz? Akoz mon annan dout? I dir, nou war bann keksoz lo Facebook. Mon dir ek zot koumsa, ou pou war ankor plis. Si nou, nou'n sorti konman en group depi Desanm apre first round, nou'n ariv kot nou'n arive ozordi, nou'n ariv 15 lo 10, savedir evantyelman, menm sa 10 si zot annan, nou pou pran ankor ladan. Nou pou pran ankor ladan, akoz Seselwa in konmans war kler. Mwan, mon donn zot garanti ki napa okenn antre nou bann leaders, ni Father Wavel, ni Robert Nesta, ni Alexia Amesbury, ni Philippe Boullé, ni Pat Pillay, ni Roger Mancienne, nou napa okenn lentansyon fer plezir Lepep e lager kanmarad. Nou pou reste ini. E enn bann premye keksoz ki nou pou fer ler nou ariv dan Lasanble, nou pe koz lo en size ki nou koz lo la bokou fwa, se linite ek rekonsilyasyon. Nou dwa sa nou pep, nou dwa sa nou zenerasyon zenn. Nou annan mazorite dan Lasanble. Ler nou ariv dan Lasanble, nou bezwen konmans en nouvo sapit pour vwar ki mannyer nou fer pour anmenn rekonsilyasyon antre nou Seselwa, sirtou ki pour bann ki'n pas martir. Taler mon frer Philippe in koz lo martir ki'n pase. I annan lezot ki'n pas martir. Nou lider, nou chairman, Ton Roger, li osi in pas en kantite martir, in soufer trankil. I annan ki'n ganny kas latet ki disan in koule obor National Library. Nou pa pe anvi rod revanz nou. Nou pa pe dir nou vin pini personn. Me selman nou bezwen konmans en prosesis. Parey enn nou manm konsey in dir lo en email bomaten ki mon'n lir. In dir nou bezwen konmans en prosesis kot nou konmans rikord laverite. Omwen donn Seselwa ki'n soufer sa sans pour zot koze e rikord zot soufrans zot in pas ladan. Nou pa pe dir pini personn. Sa ki nou pe dir, pour annan rekonsilyasyon, fodre premyerman i annan laverite. E pour annan laverite, fodre nou pa per pour nou koze, pour nou rikord soufrans ki nou pas ladan. E nou dan LDS, i nou devwar, konman bann leaders, pour promouvwar sa prosesis, pour fer sir ki sa i arive. Alor, frer ek ser LDS, frer ek ser Seselwa, nou dan LDS, nou ki'n ariv dan Lasanble, nou pou fer sir ki sa prosesis rekonsilyasyon ki pou anmenn linite, ki pou anmenn nou ansanm, kontan pa kontan, boboy, nou pou fer li. I annan en lot pwen, i annan en lot pwen ki nou pa pou kapab arete, mon konnen nou pa sipoze koz lontan, me mon bezwen koz lo sa zafer koripsyon la. Ou konnen, ler nou dan LDS nou'n koz lo la depi lannen pase, avan eleksyon prezidansyel, premyerman, nou ti ganny dir par sa msye ki i en persepsyon. Dezyenmman, apre letan i dir wi, i annan, i met an plas en komisyon anti-koripsyon. Ziska konmela, nou pa ankor tann nanryen. Parey tou sa bann lezot komisyon, i la, mon sipoze i bwar dite dan granmaten, i manz gato, apre zot ale. Nou, nou pe dir ki nou bezwen etidye byen sa komisyon. I pa kapab vin parey sa bann lezot komisyon, parey Ethics Commission e lezot, e lezot ki la, tous larzan tou le mwan, me zot pa fer nanryen. Nou dan Lasanble, nou bezwen asize, reflesir, ekout bann lespri legal e vwar si sa komisyon i pa sipoze responsab avek Lasanble Nasyonal, olye responsab avek Egzekitif. Nou le aksyon. Sa ki mon pe dir, ankor mon repete, nou pa pe vin pini personn. Me sa ki'n pran byen Seselwa, retourn Sezar sa ki pour Sezar. Rann nou sa ki pour nou. E asset recovery, frer ek ser Seselwa, i pou enn nou priyorite. Nou pa pe dir personn pou ganny pini. Nou a etidye ki mannyer pour donn zot amnesty, me zot pou rann nou sa ki bezwen rann nou, sa ki pou pran pour nou. Nou bann zil, premye ki zot pou rann nou. I pour Seselwa sa. Pa pour SPPF ni Lepep, pour Seselwa. Les mwan donn zot sa garanti ki nou, nou'n vin travay. Ou konnen, mon dernyen pwen, se en konsern ki enn de dimoun Anse Boileau i dir mwan. Ben mon tann isi, mon tann laba. Be zot de Father Wavel, zot pou travay pour zot distrik? Les mwan donn zot sa garanti. Travay pour zot. Savedir zot ki la dan Anse Boileau, pa trakase. Pa fremi, konmdir defen Ti Sonn. Nou pou fer li, nou pou fer Anse Boileau bouze. E mon sir tou sa bann kandida LDS dan sakenn sa 25 distrik pou fer zot distrik bouze. So, napa lenkyetid. Nou'n dir tou letan, nou pa pe vin asize nou. Nou'n tir sa bann dimoun pour nou vin travay. E mon donn zot mon garanti, e mon konnen mon pe koz pour tou bann leaders e tou bann dimoun ki'n ganny elekte e bann ki'n ganny nomine pour al dan Lasanble, ki nou, nou pe vin travay. Frer ek ser Seselwa, sa lavenir ki devan nou i briyan. Sa pti baba ki'n ne, mon dir zot, ti pa ti fiy, ti garson, in vin en pti fiy. Sa pti fiy evantyelman i pou grandi, i pou anmenn bokou pti fiy ek pti garson ankor. Savedir bokou plis laliberte pour Seselwa. Nou, nou la, LDS, nou bann lider, nou bann kandida LDS, nou la pour fer sir ki nou bers sa pti fiy, pour fer sir ki demen, apredmen, nou zanfan, nou bann pti zanfan i konnen ki savedir vre laliberte, pa fo laliberte. Ya papa! Ya manman! LDS pou la touzour. La prosenn eleksyon, zot ti krwar sa voyaz nou'n shower zot, me vey la prosenn eleksyon ler i vini. Sa voyaz shower pou pli bel. Nou pou servi en hose, en water hose pour nou benny zot avek. Frer ek ser dan LDS, anmiz zot ozordi, parski i moman laviktwar. I moman pour nou selebre an pe. I moman pour nou montre zot pour dir nou, nou konpran. E nou, nou fyer. Nou bann leaders, nou fyer ki nou'n tyonbo lanmen ansanm tou sa letan pour nou ariv kot nou'n arive, akoz nou semen i ankor long, parey nou Chairman in dir zot taler. Nou'n vin about koup brizan, nou'n ariv dan lagon. Nou pou ariv ater nou. Nou pou ariv ater, nou pou les sa pei ki apel Sesel, sa bann zil ki form parti sa pei Sesel, nou pou les li fleri, ki finalman nou tou nou pou fyer pour dir, wi, mon Seselwa. Wi, mon fyer mon pei, akoz nou lib. Annou swanny sa pti fiy ki apel Manmzel Kreol Laliberte. Mersi, anmiz zot byen, akoz mwan mon konnen mon pou anmiz mwan. Kontinyen lite pour nou anmenn laliberte dan Sesel. LDS pou touzour la. LDS, sa kot in pran, parey in ganny dir taler, nou pa pe rann zot, nou. Nou'n pran li byen. Menm zot in anmenn tou zot larzan, zot tol, tou zot kalite zafer konman siman, larzan dan bwat manze, kot nou'n pran, nou pou aranze, nou pou fer li briye, nou pa pe rann zot. Mersi pour zot sipor, felisitasyon, kontinyen lite. LDS Sesel! LDS Sesel! Mersi.